Dydh da ha dynnargh orth an kynsa diskwedhyans Jerry hag Erel. Hedhyw, yma dew gwesti dhyn. Yma kynsa Pol Hodge rag klappya yn kever y vardhonieth, ha nessa Matthi ab Dewi rag klappya yn kever y ilow gans y vagas Skwardya. Mes yn kynsa, gwren ni klappya gans Pol. Ytho, dha vardhonieth, yma meur. Ple hyllyn ni dalleth? Ple hyllyn ni dalleth gans dha vardhonieth? Py lies lennans a wrussta yn dha vewnans gans dha, well, vardhonieth? Moy ages 350 lemmyn, dre vras gans ow hespar lenna, or performya, Bert Biscoe. Bert Biscoe, yeah. Yeah. Yeah, yma meur, hag a-dreus py lies bledhen? Well, ni a wrug dalleth yn 1996, dell grysav. 96? Yeah, wow. Nans yw termyn hir. Okay. Pyth yw an gwella, well, pyth yw an gwella bardhonieth dhis? Oh, hemm yw rag nebonan arall dhe leverel yn hwir. Mes an gwella lennans, well, dhymm, yma tri a wra dos dhe'm brys. Onan yw an unsel termyn a wrug vy performya yn keskan an Orsedh, hag hemm o yn Truru. Yeah. Ny wonn an vledhen. Hemm o marthys da, bos yn Hel rag Kernow, ha gul neppyth rag Gorsedh Kernow. Hag an onan arall o 1999, an 100ves Goursez Breizh. Oh, okay. Ytho hemm o meur a enor ena dhe redya bardhonieth yn yeth Kernewek. Yeah. Hag, well, yth esa meur a revrons ena rag tus dhe glewes henna. Yw da genes performya a-rag goslowysi meur? Well, hemm yw an dra, yn gwiryonedh. My a wra skrifa yn Kernewek ha treweythyow rannyeth, and Bert a wra kana. Yeah. Ytho, yth yw da dhe dri an yeth, son an yeth, dhe dus nevra klewes henna kyns. Yeah. Dre vras agan goslowysi yw Kowethasow Kernow Koth. Hemm yw nebes koynt, awos bos yn pub Kowethas Kernow Goth, yma unn Kerneweger pur freth. Mes nag onan arall. Yeah, nag onan arall vytholl. Ytho, my a borthas kov unweyth, ni eth dhe Essa, rag ensampel. Ha ni a wrug mos ena, ha distowgh, Wella Brown a wrug lamma, a wrug garma dres an stevel yn Kernewek orthiv vy. Hag, oh, I mean, dynnargh marthys bras. My a wrug garma orto. Yeah. Hag yth esa pub huni arall, yeah, an eseli an kowethas na, yeah, mires a-dro. Eus lavar da dhyworth tus nag eus Kernewek? My a wra mos yn ow Ford Capri. Ha tus a wra dos dhymm orth y benn hag a wra leverel, oh, my a wrug konvedhes henna. Konvedhes Ford Capri. Yeah. Pur dha. A wre'ta skrifa pub tra dha honan? My a wor dha performya gans Bert Biscoe meur. Mes py lies an dra a wre'ta skrifa dha honan? Well, an taklow yn Kernewek, pub tra. Yeah. Ha treweythyow Bert a wra skrifa taklow rag agan dew dhe berformya. Hemm yw dhe les, yma henna yn rannyeth dre vras. Yeah, ty a dhevnydh rannyeth. Oh, yeah, hag yth yw da dhe berformya yn rannyeth hag yn Kernewek ynwedh, rag tus dhe gonvedhes bos Kernow yw gwlas rych yn gonisogeth yethek. Yeah. Yma Kernewek, yma rannyeth, yeah, yma Sowsnek, yeah, hag yma Tavas Dorn ynwedh. Yeah. So yma peder yeth teythyek, yeah, dhe Gernow. Hag yth yw marthys da dhe, yeah, well, kavos kevewi, leverel, kana, ha lenna, oll an peswar. Yeah, eus moy a dus lemmyn a wor yn kever henna, a wor yn kever bardhonieth yn Kernewek, ha martesen yn rannyeth? Eus nebonan ow skrifa bardhonieth gans rannyeth? Oh, yeah, hemm yw an dra. Yma'n kesstrif po piwasow Gorsedh Kernow, yeah, hag yma lies den a wra skrifa bardhonieth yn rannyeth. Martesen moy ages yn Kernewek. Yeah. Yth yw unn dra dhe skrifa neppyth yn Kernewek, mes yw neppyth aral dhe gorra henna a-rag, yeah, a-rag tus erel, yeah. Rann an dra na, gorra Kernewek a-rag tus, yw dha ober gans Gwedhen Owr. Ha, yn hwir. Nyns yw henna bardhonieth, hemm yw Kernewek dre vras oll. Hag, yeah. Pyth yw a vern dhis yn arbennik a-dro dhe'n ober Gwedhen Owr? Wel, an dra yw, an gwella poynt yw dhe dhyski Kernewek yn skolyow. Yma patron nowydh dhyn ni lemmyn, bonniow. So yma unn bonni yn Pennsans, onan yn Kammbronn, hag onan yn Lyskerrys. Okay, py lies skolyow eus yn bonniow? Wel, yma a-dro 12 yn Pennsans, marnas hwegh yn Kammbronn, awos y vos neppyth nowydh. Yeah. Ni a wrug gul an bonni Kammbronn rag an kynsa prys an vledhen ma. Hag yma a-dro eth yn Lyskerrys. Hag an poynt yw, ni a wra kavos, ni a wra dyski an dhyskadoryon, yeah, dhe dhyski Kernewek. Dhe dhyski Kernewek dhe'n fleghes. Yeah, ha diskwedhes, yeah, dhe nyns eus res kewsel Kernewek rag dyski an yeth dhe'n fleghes. Yeah. Yw henna da gans an dyskadoryon? Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Ni a wrug drehevel ha gul lies asnodhow adhyskel. Pub tra a yll bos kevys war agan wiasva. GoCornish.com. GoCornish.com. Mes ena, yma oll an lyvrow Porth, rag ensampel. Ha pub prys, yth yw hwedhel yn Sowsnek, mes yma meur a Gernewek ynno, ha gans pub lavar Kernewek, ty a yll klyckya war henna, ha kavos an leveryans. Yeah, rag ensampel, kanker, ev a wra leverel "Ke dhe-ves". Yeah. So, dhe wul an leveryans yn unn rag, yma gul henna. Yeah, hag yma flogh ow leverel "Ke dhe-ves!" Pur dha. Ha rag ensampel, y'n lyver Goroswonnek, yma kath. Yeah. Kath yw. Yeah. Ha hi a lever dhe Goroswonnek, "Piw os ta?" Mes yma flogh ow leverel henna, "Piw os ta?" Hemm yw an fordh dhe leverel henna. The bit audio, a fleghes yw henna, dres an skolyow ma. Taklow Porth yw rag oll an skolyow kynsa. Mes yma genen ni lemmyn Magi Ann, rag bledhynnyow a-varr. Hemm yw marthys da. Yeah, yw henna da gans an fleghes yowynka? Yeah, ha da gans arta an dus a wra dyski an fleghes. Nyns eus edhom bos freth po pur dha gans Kernewek. An app yw bryntin, yeah, Magi Ann Kernewek. Ha nyns esos ta ow kul oll a henna dha honan, yma tus erel Oh. owth oberi genes jy. Dhe wir, yeah. Yma an rewler, an penn den, yeah, Will Coleman, ha my a wra oberi gans Joe Lewis ynwedh, ha'n dhew a wrug passya aga thressa gradh, yeah, a-nowydh, pur dha. Mes an poynt a wren ni gul. Yn Pennsans, my a wra kavos hatt kapten. Yeah. Okay? Kapten. Yn Kammbronn, my a wra kavos hatt keginer. Okay? Yn Lyskerrys, my a wra kavos hatt Tebel Santa. Yth yw hatt Santa, hatt Tas Nadelik, mes gans penn klopen mor ena. Ha pan wrav vy omwiska yn hattow na, yeah, my a wra kewsel Kernewek hepken. Oh. Hag ena, yth yw ober Will po Joe dhe gul treylyans distowgh. Okay. Hag, yeah, mar kwrons i Pyth yw dha hanow pan esos ta owth omwiska y'n hatt na? Drefen ty dhe vos Kapten Pol. Wel, Kapten Pol, Koger Pol. Koger Pol. Ha Tebel Santa. Tebel Pol, Tebel Santa. Hemm yw pur dha. Ni a wra dyski dres henna. Ni a wra gul... Wel, nyns yw dyskansow poran. Ni a wra gul sessions, yeah, rag dyski tamm a Gernewek dhe dus, hag hemm yw an fordh a wren ni gul ena. Wel, meur ras dhis rag dos ha klappya genen. Wel, meur ras a'th kemeres omma. Ny vern. Okay, lemmyn res yw dhyn kavos nebes ilow a-dhyworth Matthi ab Dewi ha'y vagas Skwardya. Bub den a garrek hi, an gwra dybhes a vri, den yw lavar ragowgh hwi. Bub den a garrek yeth, a's gwra helghya dys bragh, den yw lavar gwirionedh. Yth yw lavar gwir gans geryow ow marthys es. Yth yw lavar gwir, nyns yw lavar ges. Yma mynta ri dhymm lavar gow. Meur a fol neb dhyworth an pow. Ke kewsel oll a-dro an pow. Bub den a syns yn glas, a veu dre John Sitrap, a veu dhe lever krev a grap. Bub den a ganol bras, a dhalleth lies kas, ow settya maw erbynn y das. Yth yw lavar gwir gans geryow ow marthys es. Yth yw lavar gwir, nyns yw lavar ges. Yma mynta ri dhymm lavar gow. Meur a fol neb dhyworth an pow. Ke kewsel oll a-dro an pow. Lavar gwir, lavar gwir, lavar gwir. Bub den a garrek hi, an gwra dybhes a vri, den yw lavar ragowgh hwi. Bub den a garrek yeth, a's gwra helghya dys bragh, den yw lavar gwirionedh. Yth yw lavar gwir gans geryow ow marthys es. Yth yw lavar gwir, nyns yw lavar ges. Yma mynta ri dhymm lavar gow. Meur a fol neb dhyworth an pow. Ke kewsel oll a-dro an pow. Ytho, ty re wrug ilow dre bledhynnyow pals, dhe'm brys vy. Gans... 20 bledhen. 20 bledhen? 20 bledhen. Wow. Gans Dave Miller, ena. Dave! Gans nebes bagasow, dhe'm brys vy. Oh, yeah, well, yth esa Krena ynwedh, ha ni a waynyas an Pan Celtic yn 2005 yn Iwerdhon ynwedh. Ytho, hag yth esa bagasow erel, mes dres oll a hedna, yth esa Skwardya ow pesya gans lies esel an bagas, mes dre vras gans Dave Miller. Yeah. Ha my, warbarth. Py par ilow yw Skwardya? Lies sort, lies eghen. Wel, yn kynsa le, ni a dhallathas avel bagas rock gwerin, neppyth a'n par na, hag ena yth esa nebes tonyow, nebes donsyek, hag ena nebes gwerinek, ha lemmyn yth eson ni ow kul an dhew, mes moy a rock. Da yw gans Dave seni ilow rock, ytho my a assaya ri dhodho tonyow rag seni gitar pur grev. Pyth yw gwella genes jy? Ny vynnav vy leverel hebma, mes gans ilow, ow hynsa ilow meurgerys genev o ABBA. Okay, ABBA. Yw henna dha fenten, dha bennfenten? Wel, nyns yw, right. Wosa hedna, da o genev, well, my a dheuth erbynn an Beatles. Ha da o genev seni Beatles. Hag yth esa nebes ilow genes jy, nebes a-dhyworth an Beatles. Nebes Beatles yn Kernowek? Na, nyns esa. Esa? Yeah, dhe'm brys vy. Wel, henn yw hwedhel arall, nyns yw? Wel, yeah, wel, an dra yw, Dave ha my a wrug rekordya nebes kanow Beatles rag agan lowenydh agan honan. Ha my a erviras unnweyth yn kibel dhe dreylya unn gan Beatles dhe Gernowek. Ha pub ger a wrug fyttya yn ta. Ha wosa hedna, my a erviras, wel, martesen y hyllyn ni gul moy. Ha nebonan a-dhyworth an BBC a dhyskas a-dro dhe hebma. Hag ena danvon neb nowodhow dhe neb le arall. Ha kyns pell, yth esa tus a-dhyworth pub sorn an bys ow kovyn yn kever hedna. Yeah. Ha res o dhyn ni govyn orth ilow Sony mar kyllyn ni usya ilow an Beatles, hag i a leveris, wel, nyns ens i lowen yn... Well, i a leveris, ny yllowgh hwi gwertha an ilow na, mes mar mynnowgh hwi usya henna, ha hwi ow kul an nowodhow ma, henn yw da lowr, mes pella es hedna nyns o da gansa. Ny wrussyn ni klewes dre Radyo an Gernewegva nebes an Beatles? Wel, dell glewav vy, yma neb bootleg ow mos a-derdro. Oh. Ah, okay. Yeah, well. Yeah. Ytho, pyth eus yn termyn a dheu, martesen, rag Skwardya? Eus tybyansow dhis? Wel, yth esov vy owth assaya dhe bareusi neb... An dra yw, nyns yw es gul ha gwertha CDow y'n dydhyow ma. Puptra yw iskarga. Mes my a garsa gul kuntellyans a ilow rag solempnya 20 bledhen. Hag unn gan, heb mar, dhe dhaswul yw Athelstan. Hag, yeah, no. Yeah. Yeah. So, ha dhe wir, ni a wrug seni dhe'n Bennseythen Gernowek an vledhen ma. Ha henn o fest da. Ha my a gavas chons dhe berformya nebes a'n kanow dhe'n hwarvos Kernowek dhe Kres Tir a-varr an vledhen ynwedh. So, mes, yeah, ma meur ober dhe wul, so nyns eus chons gul puptra. Yeah, well, henn yw an dra, nyns eus termyn rag gul puptra. Hag yma, ty a sen nebes menowgh. Yeah. Yn Kammbronn. Yeah. Eus towlennow dhis yn kever bandow erel, martesen? Yeah. Wel, py bagasow erel? Eus bagasow erel? Wel, yma bagasow erel, ha, orth Krena, ty a wrug Krena, yeah, yeah, ty a wrug Skwardya. Yeah, yeah, yeah. A via da genes dalleth neppyth nowydh, martesen? Wel, y fia da genev, dhe wir. My a garsa bos an den yn bagas gwerin ow seni a-dryv gans bodhrán. Krowder kroghen. Yeah, heb meur ober dhe wul, so seni krowder kroghen. Ny vynnav vy gul travyth arall. Res yw dhis gul neppyth diek. Yeah. Yeah, my a vynn bos an den gans, yeah, enep sad. Oh, enep sad. Haval orth an den gans gitar faborden. Yeah, yeah. Yeah. Gans golok sevur, yeah, has. Oh, pupprys. Nyns ov vy sur, fas dhe wul henna. Na, na. Henna a vydh nebes kales. Yeah. Pyth yw hanow an CD nowydh? Martesen. Nyns eus hanow hwath. Nyns eus hanow. Yth esen vy ow kwari gans martesen Ugens. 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 Hanow da. Hanow sempel. Yeah, gwell yw bos sempel oll an termyn. Wel, y fia da genen ni goslowes orth nebes moy a ilow a-dhyworthis. Oh, meur ras. Ytho, mar mynnydh, a via da genes seni nebes ilow moy, hag an ilow dhe'm brys vy yw Athelstan. Oh, prag na, prag na, meur ras. Okay. Well, brassys. Meur ras. Okay. Meur ras a vires orth an kynsa diskwedhyans, Jerry hag Erel, ha lemmyn ni a vydh gorfenna an diskwedhyans dre goslowes orth ilow Athelstan, a-dhyworth Skwardya. Wel, ottomma kan Athelstan, y myttin a veg Sowsnek. Ladra a vynn ladha rug a bol glan hejens evnek. Wel, ottomma kan Athelstan, y myttin a veg Sowsnek. Ladra a vynn ladha rug a bol glan hejens evnek. Athelstan, lyv kerrin mann. Athelstan, oh, Athelstan. Athelstan. Oh, Athelstan, Athelstan, klew agan kan. Bosvena, Attila, Kernow Gres, a hanas bri a wra hi sevel ymij rannys, despite the devil is true. Well, Bosvena, Attila, Kernow Gres, a hanas bri a wra hi sevel dell ow rannys, despite the devil is true. Athelstan, lyv kerrin mann. Athelstan, oh, Athelstan. Athelstan, oh, Athelstan. Athelstan, klew agan kan. Mes ny wruss'ta aga fetha, ha kynth yn unn kledha, na wruss'ta ladha an taves vyth oll. Hag y fedhyn omma hwath. Ya, y fedhyn hag y fedhav. Ya, y hwren ni pesya dres dew vil. Athelstan, lyv kerrin mann. Athelstan, oh, Athelstan. Athelstan. Oh, Athelstan, Athelstan, klew agan kan. Emperor Vega, o po an sows, ha po